So, una welcome. Yes, my name na Brother Martins, and una welcome for this we ogbonge Bible study channel. Now today, wetin we come learn na the better better thing wey dey inside Baba God word. Things wey be say im don arrange for us so that we go take am better for we life. But you see, before we continue, I go like make we first pray. If una no mind, make we pray right now. Daddy, we wan thank you for life wey don carry sama we today. We thank you for how you keep us alive. We thank you for every every wey don dey do for we life. Today, Daddy, as we dey look inside Bible so, we ask make you help us, make we understand the thing wey you dey teach us as Bible talk am, so that you go better for we life and for every every wey we dey do. In Jesus' name we don carry pray. Amen. Welcome. So the matter wey dey we front today na the matter wey get to do with investment. E get wetin we wan see for inside Bible wey I go like make we look together. But na the story about wetin dem dey call fig tree. One tree like that. The Bible talk am for inside the book of Matthew, chapter number 21, from verse 18 go reach verse 22. Make we see how Bible talk am. E say for early morning, as Jesus dey go back to the town, e come dey hungry. E see one fig tree for road, come waka go where e dey, but e no see anything pluck, because na only leaf the tree get. So e come tell the tree, "You no go ever bear fruit again." At once, the fig tree come die. E just die like that. When the disciples see wetin happen, dem surprise, come say, "Wetin make this fig tree quick die like this?" For 21, verse 21, Jesus answer dem, "I tell una true word, if una get faith and una no dey doubt, una go only do wetin happen to this fig tree. But if una tell this mountain, 'Make una move, make you move go inside the sea,' e go go. If una believe, una go get anything wey una ask for when una pray." Una see the matter? E say una go get anything wey una ask for. When o? Shey na when una complain? No. Shey na when una fight? No. Shey na when una begin to dey make noise, dey gossip? No. E say when una pray. Na so e be. So today, for this we Pidgin Bible study, as Bible talk am, na im be the thing. We wan look this thing wey Bible call the fig tree. How the thing carry affect us for we life? Na im be the matter wey we wan look. So this fig tree na person, na country. E get the many way wey people talk am, say maybe na one country or so. But today o, as Bible don help us, we wan see how this thing go affect us as people, as we dey live every day, especially as we dey serve Baba God. You go see say the first things first wey Bible talk be say Jesus hungry. Meaning say e get wetin dey for Baba God heart wey im go like see. Otherwise, Jesus for no go where that fig tree dey. E get wetin Jesus bin dey expect when he see that tree. Una know say for everybody life, Baba God don do wetin business people dey call investment. E get the thing wey Baba God don put for all of we life, wey be say im dey look out for profit, im dey look out for the thing wey im dey expect. E get the things wey im dey expect. Shey una know say Jeremiah 29:11, e get the way Baba God talk am say, "I know the thing wey I dey think concerning una. Say na thing wey good, no be evil, so that una end go end wella." Meaning say, my brother, my sister, as you dey watch me, Baba God get the plan of your life for im hand. He know wetin he wan carry your life take do, and he know the thing wey he don put inside your life to make sure say the thing come out well. So today, we wan learn that lesson from this fig tree wey we see for Matthew chapter 21. So, how e affect your life? So the point one be say, Jesus need profit from everybody life. Jesus dey watch everybody life to see whether the person life go bring am jollyment. Because Baba God no go ask you wetin he never give you already. If na position he give you, he get wetin he dey find there. If na money he give you, he get wetin he dey find there. So for every every wey dey your life, Baba God dey ask of something. He wan see something. Of course, you know say if you be business person, when you invest for one business, so you go dey wait for profit now. If the thing no profit, wetin you go do? No be say you go throw away. You go scatter the matter. Na so e be. So as we go fit do am, na so God sef dey look we life to say, this my pikin, this my pikin, wey I put for here, wey I don bless with this, bless with that. Shey this person go fit give me the thing wey I dey find? Na im be the matter today. We no wan make this thing take long. We go fit do am. If we go dey break am, we go break am. So number one be say, Jesus o, he dey look for profit for inside your life and for my life. How I wan take know? Make you follow me go the book of John chapter 15. Make una see wetin John chapter 15 from verse 1 talk. I go only read verse 1 and 2. He say, "Na me be the correct vine, and na my Papa be the gardener." He say, "He dey cut every branch wey no dey bear fruit for my body comot, and he dey repair every branch for my body wey dey bear fruit, so that e go bear more fruit." Una see the matter? Una see the matter? So Baba God dey talk say, anybody o, wey in life no dey produce the kind thing wey he dey find, he dey cut them comot. How he dey cut them, I no know. But the one wey me I know be say he dey cut them comot. That's why for some places you go just realize say for some company dem just decide to sack people. Of all the people dem go sack, na brother dem go sack. No be because brother no dey go church o, but the truth be say brother no dey produce fruit. Company no dey grow for brother hand. Office no dey prosper for brother hand. Everything dey go down for brother hand. Everything dey go down for sister hand. You start business, business close. Dem give you money, money end. Everything wey dem give you dey die. You no dey bear fruit. Na cut be that. So check your life. Whether na the thing wey you dey do be this, whether na so the pattern dey for your life, so that if na so, put am for the comment, because e no normal. Because anything wey get life suppose grow. So anything wey dem give you, e suppose grow for your hand. If dem give you one, e suppose multiply. So Jesus look the fig tree, see leaf, e no see fruit. Na so some of we life dey o. Na packaging. We fine, fine full everywhere. Get every certificate and certificate, but nothing God fit benefit for we life. Nothing. Bible say e go cut the person. May that not be your portion in Jesus' name. If na wetin you don dey see for your life, make you let us know for the comment section. Make we fit pray. E na the time for you to repent, make you change your way. Because God no plan make your life scatter. He get better plan for your life. Na im be the matter today. So we say, he said again, as we continue, he said, the branch wey dey bear fruit, wey dey produce wetin dey bring people come. Check your life, my brother, my sister. How your relationship with people dey? Shey people dey always like to come near you, or dem like to comot for where you dey? No be say you get mouth odor, no be say you get body odor, but e get wetin I dey call spiritual mouth odor, spiritual body odor, wey be say any good thing no dey fit come near you. Bad, bad thing na im know how your address dey, because you no dey bear fruit. But today, make God comot am for your life in Jesus' name. For this life, every investment wey Baba God make, he wan see harvest, he wan see profit. And when he no get am, e no go sweet am. Na to comot that thing. E get another portion for the Bible where Bible talk say e get the man wey tell them say, this tree no dey produce, make una comot am. Na the gardener come say, "No, my oga, no vex. Make I leave am, make I put manure, make I arrange am again." Say, "If you no do this year, if you no do next year, then you fit comot am." He say, "Why you dey drop am?" He say, "Abeg, no vex." So today, my brother, my sister, if that na your story, make you put your comment, make we know, so that we go fit pray with you. Hear me, God want better thing to happen for your life. Because if you read verse 16 for this John 15, make I read am, make you know say wetin I dey talk, no be bobo juice. I'm not coming here come caprison una. He say, "No be una choose me." Na Jesus dey talk this word. "No be una choose me, but na me choose una. Because of that, I don give una power to bear fruit wey go last, so that my Papa go give una anything wey una ask am for my name." You see matter? Meaning say if our life no dey bear fruit, we fit dey ask am, nothing. But today, oh, he don tell us say he don give us power. So wetin be the thing wey fit make person no dey bear fruit? E dey for verse 2 when I bin read. He say, "Anybody wey no stay inside me go dry, and people go gather am in branches dem, throw am, come burn am inside fire." So how person go take remain fruitful? First, na to find out wetin Baba God tell you to do. Wetin Baba God tell you to do. He say for here, when you remain in am and he remain in you, you go dey fruitful. Check, shey you dey in Christ? You dey in Christ, abi you dey play church, or you dey play prayer house? You no dey fruitful. And though everybody dey say, "Oh, you dey do well," you know say you no dey do well. The thing wey dey follow you na axe. Because Bible talk say anything wey no dey bear fruit, e go cut am down with axe. Shey you go wait make the axe come cut you down before you learn? You no go change? You no go change? You no go repent? Today, we dey look this Bible. Jesus talk to that fig tree, and that fig tree die. Just another thing wey I learn from that place be say, na to make the disciple dem know say he get power to give life and he get power to cancel am. Una know say no be human being, he no curse anybody. Jesus no curse anybody. Na tree he talk. And sake of say he dey hungry and he bin dey expect say he go see something for the tree. Una check am now. How you go feel? How you go feel? Say you don make investment finish, dem come dey tell you story, dey tell you bubu yaya. E go vex you now, e go pain you, you go close the business. That's say, "No, this tree no go bear fruit again." E get people wey God dey expect plenty, plenty things from their life. But dem dey carry Baba God play cashier. Dem dey carry Baba God do turn, turn, turn around, around the village. Dey give am excuse. You wey dey hear me, check your life. The problem wey you dey suffer today, e fit be because say people dey praise you, but the real thing be say you don discharge for where Baba God dey. You dey hear me so? This Bible study na to help us know where we don miss am for life, so that we go fit cry out to Baba God, make him help us. Fig tree dey, him dey for ground, but he no dey bring out the thing wey God don put say he suppose dey bring out. How your life dey? How your business dey? Shey your life dey bless people, abi dey deceive people? How your business dey? Shey e dey bless people or e dey swindle people? Oyibo, that na big grammar. E dey deceive people. You dey collect people money, swallow, go come take police, dey take threaten them, or take juju, take threaten them. After, you go talk say you dey go church. You dey take sense, dey take deceive people. That thing wey you dey do, wey you know say no be God, comot hand. Comot hand before he cut am. Last, last, because no wan make this thing too long. The disciple dem come tell am say, "How come this thing take die like this?" Na him tell dem say, "See, if una get faith, anything wey una ask, God go do am." So my brother, my sister, God no go ask you to do anything wey he never give you. And God no go put you for a place wey he never give you the power to take succeed for there. Na your hand e dey, because e get the day wey you go come give account of that thing wey he give you. And that day fit be any day. So today, I wan make you take time after this broadcast, ask yourself the question, the thing wey I dey do, shey e dey bring joy to Papa God? Talk to am, na your Papa. But see, a day dey come wey all those people wey no dey bear fruit, wey no dey do wetin God want make dem do, wey no dey go where God want make dem go, wey dey give excuse. Can you imagine? You fit imagine this matter. God bless you with pikin, and now you come dey give excuse. Say, "Hey, my pikin too small, I no fit carry am come church." But when you no get, you no go let people hear word. God don answer your prayer now. You no dey fit pray again by 12 midnight. Na when gbege dey now, na you come remember say God dey. You no dey fit, before you dey go evangelism, God dey bless you. But now, he don give you work. He don give you promotion. Now to carry Bible now na problem for you. Say you no get time. Dey speak grammar. Dey speak grammar to Baba God. Sake of say you be position person now. My brother, my sister, make you know say Baba God wey still carry you go up still get power to take bring person down. He talk am for here. So today, we wan stop for here. If e get any question wey una wan ask about this passage wey we don read today, because I know say we no go deep, but we go do am again. But make we just take this one, because this one na wetin I dey call for the road. If una get any question wey una go like ask me, make una put am for the comment section. Make we reason this matter together. Remember say the only thing wey I go answer una na the thing wey dey inside Baba God word. And the only thing wey go fit ask me na the thing wey you know say e dey worry you for mind. No carry another person question come give me, the one wey dey worry you for mind, because God dey interested in your life. Na your own life God dey interested in. And this word na for you, no be for the other person. So may God bless una today, even as we bow down to pray. But before we pray, shey you don give your life to Jesus Christ? Na be the thing I wan find out. Because if you never give your life to Jesus Christ, my brother, my sister, nothing. Na trouble be that o. Na trouble be that. You just don scatter your own. Because even if everybody praise you finish, last last, Baba God na him go still judge the matter. But today, if you wan give your life to Christ, say make Jesus come rearrange your life so that you go dey fruitful. You go dey fruitful, because he say as your life dey fruitful, anything you ask Baba God, he go answer you. No be person dey do well you go respect? No be person dey do well you go say, "Oh, this my pikin, God bless you"? Na so. So today, if you wan make Jesus enter your life, bow down your head today. Make you agree with me as Baba God talk am for your word. In Jesus' name, make we pray. Daddy, today we dey pray. Say this my brother, my sister, wey dey hear me, wey don decide say him go follow you. Daddy God, hear am, make you answer am. Help this my brother, my sister, make e better for am. Make e better for him family. Make e better for the work wey dey him hand. Make e better for anything wey dey worry am, for anything wey dey trouble am. Because dem don repent, because dem don change, because dem don talk say, "Na me no dey do well, Baba God help me." As dem don talk am so, Daddy, give dem solution. In Jesus' name we don carry pray. Amen. So my brother, my sister, na thank you today. May God bless una. May God bless the work of your hand. Make him keep everything wey him give, wey him put for your hand. Make him continue to multiply am. In Jesus' name we don carry pray. I go see una for the next Bible study session. God bless you.